Yth eson ni dhe Lys Kernow rag Dalva an Yeth. Chons rag klappya yn kever fatel yw an taves Kernewek y'n dydhyow ma. Ytho lies testen ha chons rag an ragdresow dhe glappya a-dro dhe'n ober gwrys gansa i. Yn kynsa le, gwren ni govyn orth Loveday Jenkin yn kever hy thybyansow war scrutiny an taves. My a brofyas y fydh res dhe wul moy scrutiny gans an kemeneth Kernewek, awos yma oll an ombrofyoryon yn kemeneth Kernewek ow kul an brassa rann an ober rag an yeth lemmyn hag yn termyn a dheu, dell grysav, gans fowter arghans dhyworth an governans. Ytho res yw dhyn ni bos sur bos an arghans spenys yn an gwella fordh rag skoodhya an ombrofyoryon ha rag skoodhya an kemeneth Kernewek. Pyth yw an kudyn gans an dalva ma rag gul hedna? Wel, an dalva ma, dalva yw dadhelva, ha nyns yw hemma spas dhe dhadhla, awos nyns eus termyn yn an dowlen dhe dhadhla a-dro poyntow dhe les, a-dro an dowlen yw passys, po an dowlen a dheu. Ytho my a brofyas y fydh tybyans da dhe wul neb bagas byghanna dhe wul henna, hag my a brofyas awos yma kuntelva oll an bagasow henwys an Rosweyth, henn yw ledoryon dhe bub bagas kemeneth Kernewek ow keskewsel warbarth. Prag na yll an bagas na bos an bagas rag scrutiny rag an towlennow, hag ena profya aga thybyansow dhe'n nessa dal. Ytho an Rosweyth a wra kesoberi dhe wir gans an kaderyer obma lemmyn. Yeah, awos an kaderyer yw an Bardh Meur, yma meur ober dhe'n Bardh Meur pub prys. Ytho nyns eus termyn dhodho dhe wul oll an ober, ytho an tra yw dhe skoodhya an kaderyer hag an sodhek an yeth gans an lev an kemeneth yn an keskows kyns y veuryans an towlen rag an vledhen. Os ta lowen gans hemma lemmyn? Yeah, my yw lowen gans henna, mes yma moy ober rag an ombrofyoryon pub prys. Yn mysk an ragdresow yth esa derivas war an vledhen yw passys gans an ragdres Porkellis, hag Paul Hodge a wrug rann vras an ober yn Porkellis gans skolyow hag erel. Ytho gwren ni goslowes orto hag ev ow kewsel yn kever an vledhen yw passys. Problem da yn gwiryonedh, an ragdres o marthys da, mes an gwella rann ragov vy yw an skol Halwyn, an skol yn tien a wrug dyski meur a Gernewek, hag, dell wrug vy leverel, dres an degol hav yth esa powes, mes kynsa dydh dehweles, hag yth esa lies flogh ow karma yn Kernewek orthiv. Kepar ha pyth? Yow, dydh da, fatla genes? Ytho pandr'a wrug hwarvos wosa gorfen an ragdres? Eus neppyth ow hwarvos yn termyn a dheu gans Porkellis? Wel, an Yeth an Werin a wra pesya yn tavern an Steren ena. My a wayt y fydh lies den arall a wra gul moy dyskans yn diwotti, pyth a wrussyn ni gul. Hag my a wrug gasa fardel a dhyskans yn pub klas yn Skol Halwyn. Ytho my a wayt y fydh moy ow tos. Hag yth esa keskows yn kever scrutiny an pyth yw gwrys gans oll an bagasow ha'n Konsel ynwedh. Pyth yw dha vreus war an keskows na? Wel, yn gwiryonedh, yth esa arghans, tamm arghans, hag yma bras hes, gwrys dre vras gans oll an bodhogyon. Ty, Saville, Steve ha Dee Harris, Jackie Love, dha honan, Esther Johns, lies den a wrug gul meur a ober heb kost vyth, yn gwiryonedh a dal bos henna rekordys. Mes oll warbarth, ni yw para pur dha. Yth esa Mark Trevethan ena, hag ev ow kewsel a-dro dhe Konsel Kernow ha fatel o y ober a-ji an Konsel. Wel, yth esa dew dra hedhyw, an kynsa dra, dhe dhiskwedhes oll an ragdresow a-dhyworth an vledhen yw passys, henn o bledhen pur gales awos an arghans, mes ni a wrug seweni gans meur a ragdresow spit savla gans an government. Ytho henn o penn an vledhen, derivas penn an vledhen, mes dhe mires a-rag, rag an vledhen a dheu, yma an arghans ena rag towlen leun, dell dybav, chons da dhe avonsya an yeth an vledhen ma, dell waytyav. Yth esa argyans yn kever scrutiny, hag yth esa neb sewyans wosa hedna, a yll'ta leverel pyth o? Yeah, kler yw, nebes den y'n kemeneth a vynn moy chonsow dhe govyn orth an Konsel a-dro dhe strateji an yeth, fatel a wren ni pesya y'n vledhynnyow a dheu. Hag ni a wra restra kuntelles gans an Rosweyth, an bagas nowydh rag oll an bagasow yethek, dhe glappya kyns an dalva, ha ri chons moy dhe'n kemeneth dhe dadhla a-dro dhe'n dowlen. Yeah. My a wor bos kales rag oll an ober gans an ragdresow ha ty ha'n Konsel, mes yth esa neb dadhel ynwedh yn kever checkya Kernewek, danvon mes Kernewek da dhe bubonan. Wel, yma an gonis treylya ena rag pubonan, negysyow a vynn gul devnydh an yeth na gews Kernewek, po an bagasow ynwedh rag provredya puptra, dhe vos sur bos an Kernewek ewn, ha yn furv SWF ynwedh. Nebes tus na wor yn tien fatel dhe lytherenna SWF. Ytho yma an gonis ena, ha, yeah, wel, ni a wrug argemmynna an gonis na, ha parys on ni dhe jeckya puptra. Neppyth arall a vynn'ta leverel? Wel, my a vynn gweles pubonan ow kesoberi, ha dell dybav, yma chons dhyn an vledhen ma dhe wul taklow moy, ha an posekka tra yw dhe tybi fatel a yllyn ni dri moy a arghans rag an bagasow kemeneth, ha skoodhya an dus ena. Dell dybav, yma kudyn rag Kernewegoryon, yth eson ni oll owth oberi rag an yeth yn le omlowenhe an yeth. Ha my a vynn an vledhen ma gweles taklow moy, chonsow moy rag omlowenhe an yeth, der ragdresow kepar ha Prag Na, Lowender Peran, oll an taklow na, dhe skoodhya Kernewegoryon dhe wul devnydh an yeth, yn le bos skwattys gans oll an ober, ragov vy henn yw neppyth posek rag an vledhen a dheu. Y hyllir kavos moy a gedhlow war ober an Konsel ha'n ragdresow a-dhyworth an wiasva dhe Gonsel Kernow.